Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, nyoe ka meurumpok lom ngon Abusyik. Peue haba ureuëng droeneuh banmandum, syedara? Nyan ka deuh lom Abusyik, hai. Peue haba ureuëng droeneuh? Sehat geubri lé Allah. Semoga beugeubri seujahtera, beusehat seulalu-seulalu keu syedara lôn banmandum, mudah raseuki geubri lé Allah, beupanyang umu, beuseulamat iman. Ya, nyoe dalam video nyoe Abusyik ingin membahas cit keu teuntang pilpres haram jadah laknatillah beurhala Pancasila. Nyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe, hai syedara lôn, hai bansa lôn nyang mulia. Bansa lôn nyang sangat lôn gaséh, nyang sangat lôn sayang, nyang sangat lôn sanjong. Jadi, adak meujeuet, dalam pilpres kali nyoe, beuneuboikot ata nyan. Ataupun meunyoe neujak coblos, coblos mandua, neutuléh nan, nan Abusyik. Abusyik ureuëng gasien. Abusyik ureuëng gasien, teutap hareuga maté Aceh meurdehka. Nyan nyang peureulée that, syedara lôn, untuk beuseujahtera bansa teuh. Beumuwoe nanggroe Seuramoe Meukah beulagée Iskandar Muda, beulagée awai. Nyan nyang peureulée that, syedara meutuwah. Masa indatu geutanyoe geupeujuang huköm Po teuh. Han geupeulikot deungon bansa teuh. Tapi masa jinoe masa damé MoU haram jadah paléh beurhala Pancasila nyan, peureuté-peureuté bui seugut nyang ka teurimong damé bak peumeurintah Jawa nyan, nyan nakeuh peureuté bijèh-bijèh Pang Tibang. Nyan nakeuh peureuté bijèh-bijèh haram jadah nyang ka lahé di bumoe Aceh. Kareuna bak geutanyoe Aceh nakeuh na Islam-Islam mijakrong. Na Islam mijakrong nyan, nyan Islam mijakrong nyan nakeuh Islam dari India déh ditamong u Aceh, untuk dijak peuhanco Aceh. Jadi, di Aceh jinoe ka na peureuté-peureuté Islam mijakrong nyang dikeuneuk peuhanco lom akidah bansa Aceh. Man toh-toh ureuëng Islam-Islam mijakrong nyan keuh neutanda keudroe neuh. Toh-toh nyang beuhuköm deungon huköm beurhala Pancasila, nyan keuh peureuté awaknyan. Toh-toh Islam, peureuté Islam mijakrong nyang peulikot huköm Po teu Allah, nyan keuh awaknyan cit. Jadi, hai syedara meutuwah, nyang peureulée Abusyik peusampoe, bèk keuh sagai-sagai neumeumihak bak konsulat Indonesia ataupun neujak peukong huköm beurhala Pancasila demokrasi nyan. Nyan kon bagian geutanyoe, kon buet geutanyoe dan kon piléhan bansa Aceh, kon piléhan umat Islam. Nyan kon geutanyoe ureuëng Aceh mantong, adak Islam-Islam di nanggroe pat laén cit, saban cit. Nyan bèk geujak meumihak bak demokrasi nyan, kareuna demokrasi nyan nakeuh ata beurhala-beurhala nyang meumuja Hindu hana meutatupeue-tupeue pih. Nyan keuh peureuté awaknyan, hai syedara meutuwah. Nyoe keuh meunoe nyang peureulée Abusyik peusampoe, teurimong geunaséh bri that, syedara lôn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.